Bela de deýilmiş ki, herkes arvadını talaq verä, ona bir talaqnama veräsi. Ama men sizä deýrem, herkes ki arvadını zenadan aýrı, bir aýrı ellet üstüne talaq verä, onı zenaya atyr. Ve herkes de ki bir talaq verilmiş arvadınan eýlenä, zena edir. Alä bela de eşitmişäniz ki gadym halkına deýilmiş, yalandan and içmä yu, Rab adına and içenne o işi yerine etişdir. Ama men sizä deýrem, hiç wagt and içmäniz. Ne geýä, çünki Tariniň padeşahligi tahtıdyr. Ne ýerä, çünki oniň äyag altynyň kürsüsidir. Ne de Urşalim şährine, çünki o beýik padeşahyň şähridir. Ve ez başyňyza da and içmäniz. Çünki tikiňiziň bir talasyny da ne ak ede bileräniz, ne de gara ede bileräniz. Goýuňyz ta bäliňiz bäli ve ýoýuňyz ýo ola. Bundan artygy şärirden gelir. Eşitmişäniz ki Töwratda deýilmiş, gez, gez äwazine ýu, diş, diş äwazine. Ama men sizä deýrem ki, şärir adamyň jylusynda istigamet etmäniz. Belki eger biri iziň sag tarapyna şapalak vursa, iziň o bir tarapyny da ona sarı bik. Ve eger biri siýe seni mähkemeýe apara, ta keýnäýiň ala, gabaýyň da ona ver. Ve eger biri seni mejbur etse, ta bir agaç ýol gedäýiň, sen oninan iki agaç ýol ged. Bir kes senden bir zat siýende, ona ver-ow, o adamdan ki senden garz siýir, iz bikme. Eşitmişäniz ki Töwratda deýilmiş, goňşyň çok seý-ow, duşmanyňdan nefret varyň olsun. Ama men sizä deýrem ki, duşmanlaryňyzy çok seýiňiz-ow, sizä jafa edenlerçe dua ediňiz. Ta geýdäý buwaňyzyň owlatlary olayňyz. Çünki o ez ginini pis adamlara-yu, hub adamlara çalyr, we ez ýagyşyny ensafly-yu, ensafsyz adamlar üstüne ýagyr. Eger fakat sizi çok siýen adamlary çok siýäňiz, siziň ne ejr varyňyz? Biýä, bac ýegänler de ale bu işi germeýler? We eger fakat ez kakalaryňyza salam veräňiz, ne iş germişäňiz ki, bakga adamlar işinden artygdyr? Biýä, hatda butperestler de ale bu işi germeýler? Pes siz de kamil olasyňyz, ale olayn ki geýdäý buwaňyz kamildir.